Demo leh pakat kawe, Li. Tubik keh video call leh. Seh. Ado kapo demo? Yo, ado ni. Kawe ado kursus urus nego sikit. Oh, bilo tu? Tak lamo doh. 29 Mei ni. Eh, tak lamo doh. Duan doh. Di mano ni? Di Dian. Dian Co-working Space. Bangune ASB KB tu lah. Mari, kalu nak gi. Seh, payoh nego. Neh, payoh aponyo nego, e semesek jah. Tapi mudoh buleh nyakek jugok. Kalu tak panda urus cuka. Kecing manih? Hei, buke. Ni payoh nok buleh loan, pah kakden nego lembago hasil duk perhati lah. Sebab nego ni, Li weh, dio ado formulo. Formulo dio 5-3-3-2. Lebih kure, lebih kure. Sekalo 4-4-2. Weh, tu bola weh, bola. Nego lain. Limo tu limo fail duit. Tigo akaun bank. Tigo akaun pitih keh. Lepas tu keno ado duo jenih buku. Cukup pak kagho ni bereh, jadi semesek nego. Nok urus cuka, bereh. Nok apply loan, bereh. Lembago hasil ni, Li weh, belago pusak. Nok gi royak deh, 29 Mei ni. Kak, kiro mejo ni sekali. Ho, duit kito wi sak ni. Tok payoh nyucuk lah. Bereh, Li weh. Li, mari kito gi, Li. Demo nok nego? Mano tahu kawe buleh akak NVX sikit lagi. Pah tu tuka taya kecik. Lepas tu monggek nge anok Mak Sengek. Aduh, kawe kena lamo, Li. Tu jah cita-cita demo deh.